थौं थ्व शंखधर दिवसया कार्यक्रम आयोजकया नायः भाजु व थौंया थ्व सभाया काष्ठमण्डप सामुदायिक अध्ययन केन्द्रया नं नायः भाजु, थन डायसय् उपस्थित जुयादीपिं मेयर भाजु, उपमेयर मय्जु, संघीय माननीय सभासद ज्यूपिं, पूर्व मन्त्री ज्यूपिं, अतिकं हनेबहःपिं व थन उपस्थित थौं अमूल्य समय बियाः उपस्थित जुयादीपिं सकलें हनेबहःपिं व मिडिया पासापिं, थौं शंखधर दिवस झीगु लागि तसकं हे तःधंगु दिं। झीगु कुन्तिनि हुन न्हूदँ नेपाल संवत् न्हूदँ 1140 दँ राष्ट्रिय समारोह समितिपाखें जूगु गु झीगु भिन्तुना सभा व र्‍याली छिकपिन्सं ब्वति कयाः झःझः धायेकादिल। अकय् लागि छिकपिन्त यक्व यक्व सुभाय् दु। वयां लिसें न्हूदँ 1140 दँया लसताय् छिकपिनिगु सुख, शान्ति, समृद्धि नं कामना यानाच्वना। थौं झीगु शंखधर दिवस गु राष्ट्रिय विभूति धकाः चाहिँ राज्यं मानय् याये धुंकूपिनि अवस्था व वय्कलं झी नेपाल मण्डलय् च्वंपिं नेपाःमितय्गु लागि चाहिँ गु ऋण मुक्त यानादियाः सुख बियादीम्ह अकय् उपलक्ष्यय् चाहिँ थ्व घोषणा यानादीगु न्हूदँ, आः थौं न्हूदँ 1140 दँ व लसताय् व वय्कःयात व राष्ट्रिय विभूति हनादीगु दिंत कयाः झीसं वय्कःयात छगू श्रद्धा प्वंकाच्वना, वय्कःयात छगू झीसं चाहिँ सम्मान प्वंकाच्वना। अकय् कार्यक्रमय् झायादीपिं सकसितं नं जिं छत्वाःचा ककाः खँ तयेगु उजं कयाच्वना। विशेष यानाः झी शंखधर साख्वाःजु राष्ट्रिय विभूति जुइ, वय्कः राष्ट्रिय विभूति नं घोषणा जुल। जस्तै नकतिनि झी मेयर साहेबं धयादिल, वय्कःयापाखें झीसं राष्ट्रिय विभूति घोषणा जुल, हुलाक टिकट वल, राष्ट्रिय संवत् धकाः घोषणा जुल। तर अन नं आःतक वयाः चाहिँ झी राज्यपाखें दैनिक कामकाजी चाहिँ थ्व नेपाल संवत् छ्यःगुपति अवस्था मरु। उजोगु कारणं चाहिँ झीगु थुसी मुख्य आजु थ्व राष्ट्रिय न्हूदँ समारोह समितिया मुख्य आजु हे राज्यपाखें राष्ट्रिय संवत् धकाः घोषणा यानादीधुंकूगु, राष्ट्रिय विभूति धकाः नं वय्कलं, वय्कःपिन्सं घोषणा यानादीगु अवस्थाय् थ्व न्हियान्हिं कामकाजी छ्यलेत वय्कःपिन्त छु पंगः दु, वय्कःपिन्त छु समस्या जुल, आः वइगु दिनय् दकलय् न्हापां थ्व न्हूदँ समारोह समितिया मुख्य ज्याझ्वः हे झी चाहिँ दैनिक रूपं झीगु राज्यपाखें नं थ्व कामकाजी चाहिँ थ्व नेपाल संवत् छ्यलेगु जुइ, छ्यकेगु कुतः याःगु जुइ। अय्सा विशेष यानाः झीसं नकतिनि मेयर साहेबं धयादी थें थ्व नेपाल संवत् राष्ट्रिय संवत् खः, थ्व समुदाय, छुं जातीय जक मखये धुंकल। अथे झीगु छगू जिम्मेवारी नं खने दु कि थ्व राष्ट्रिय संवत् देय् न्यंकं नेपाःमितय्गु खः। व विषयलय् नं न्हूदँ समारोह समितिं विभिन्न ज्याझ्वःत, दच्छि यंकं ज्याझ्वःत न्ह्याकाः चाहिँ देय् न्यंकं हे थ्व राष्ट्रिय संवत् हे खः धकाः वय्कःपिन्त, मथूपिन्त थुइकेगु व थूपिनिपाखें चाहिँ प्रचार प्रसार यायेगु झीगु कुतः जुइ। अकय्या लागि चाहिँ छिकपिन्सं सकसिनं साथ सहयोग दइ धइगु जिं तसकं तःधंगु विश्वास यानाच्वना। विशेष यानाः शंखधर साख्वाःजुं नं गु किसिमं चाहिँ झी नेपाःमितय्त ऋण मोचन यानाः सुख बियादिल, दुःखयात चाहिँ वय्कलं छ्यला, न्हंकादिल। अथेसां तुं आः झीगु हरेक झीगु नेपाःमितय्गु, स्पेसली झीगु नेवाःमितय्गु नं छगू जिम्मेवारी दु। झीगु नेवाःमितय्गु, नेपाःमितय्गु लागि चाहिँ झीसं नं थःम्हं फुचाःगु यानाः चाहिँ झीसं गु किसिमं चाहिँ आर्थिक समृद्धि हये फइ, झीगु सामाजिक समृद्धि हये फइ, दकलय् झीसं तःधंगुपति झीगु थ्व सांस्कृतिक एकता, सांस्कृतिक एकतायात गय् यानाः बल्लाका यंके फइ। सांस्कृतिक एकता बल्लात धाःसा जक, झी मतभिन्नता मन्त धाःसा जक झी नेवाः एकता जुइ, झी नेपाःमित एकता जुइ। उकिं झीसं सकसितं नं थ्व विषयलय् तसकं हे ध्यान तयेमाःगु जरुरत दु। नकतिनि छुं खँ झी मेयर भाजुं तयाबिज्यात, झी झीगु विषयलय् चाहिँ थ्व गुपिं दुविधा, गु विषय चाहिँ गु झीसं चाहिँ झी झीगु विषयलय् चाहिँ झीसं थुइके मफुपिं, झीसं छगू एङ्गलं छम्हेसिनं ठीक धयाच्वनादीगु दु, मेगु एङ्गलं मेगु ठीक धकाः धयाच्वनादीगु दु। अय्सा झी विशेष अनुरोध याये, झी राजनीतिक कर्मीपिं, थन झी चाहिँ विभिन्न युवापिं, थन प्रदेश सभा सभासद ज्यूपिं दी, झी संघीय सभासद ज्यूपिं दी, पूर्व मन्त्री ज्यूपिं दी, मेयर उपमेयर ज्यूपिं नं दी। अकिं थ्व झीसं हे छगू हे बिचाः, छगू हे खँ, न्ह्यागु नं झीसं विकासया ज्या याःसां, सामाजिक ज्या याःसां, सांस्कृतिक ज्या याःसां झीपिं छाय् छथाय् च्वने मफुत? व विषयलय् चाहिँ तसकं हे झीसं गहन छलफल यायेमाःगु अवस्था दु। अथे जुयाः चाहिँ झीसं नेपाल संवत् न्हूदँ 1140 दँ राष्ट्रिय समारोह समितिपाखें याकनं हे स्वलाया भित्रय् चाहिँ झीसं थ्व विषयलय् फुक्क ज्यंगु लागि चाहिँ राष्ट्रिय भेला, राष्ट्रिय गोष्ठी, यक्व विज्ञतय्त मुंकाः झीसं चाहिँ छगू राष्ट्रिय गोष्ठी यायेधुंकूगु दु। उकिं छगू जक हे झीगु निचोड वनेमाल, झीगु सामाजिक ज्या झीपिं गु किसिमं एकता जुयाः वनेमाल, झीगु चाहिँ थ्व राजनीतिक क्षेत्रय् गय् यानाः एकता जुयाः वनेमाल, व झीसं चाहिँ आर्थिक समृद्धि यायेगु लागि चाहिँ झीसं गय् यानाः एकता जुयाः झी न्ह्याः वनेमाल। व विषयलय् चाहिँ आः झीसं न्हूदँ राष्ट्रिय समारोह समिति, न्हूदँ समारोह समिति जक यागु मखु, थ्व झी शंखधर साख्वाः ज्यू, झी राष्ट्रिय विभूति शंखधर साख्वाः ज्यू नं गु लँ क्यनादीगु, व लँयात पूवंकेत झीसं वय्कलं गु सपना खनादीगु, वय्कलं यानादीगुयात निरन्तरता बीगु लागि चाहिँ झी सकलें मिले जुयाः चाहिँ आः झीपिं न्ह्याः वनेमाःगु अवस्था दु। अले छिकपिनि नं साथ दइ धइगु जिं चाहिँ तसकं हे भलसा कयाच्वना। आः जिं यक्व ई मकासे न्हूदँ समारोह धइगु दच्छि सुभाय् जक मखु, थ्व राष्ट्रिय विभूति शंखधर दिवस थन जक मखु, झीसं दच्छि यंकं हे न्ह्याकाः थुलि नं गुगु सामाजिक समस्या, आर्थिक समस्या, राजनीतिक समस्या, सांस्कृतिक समस्या, व विषयलय् नं झीसं चाहिँ यक्व यक्व मिटिङत तयाः छलफल यानाः झीसं चाहिँ फुक्कं समस्या समाधान यायेगु झीसं कुतः यायेगु। उकिया लागि चाहिँ विशेष अनुरोध मेयर साहब, झी फुक्क सभासद जुयाः चाहिँ विशेष अनुरोध याना, वय् विशेष अनुरोध, छिकपिं फुक्क हनेबहःपिं, छिकपिनि पाखें नं तःधंगु भलसा कयाः झी मेमेगु कार्यक्रम झीसं याकनं नं यायेगु वचन बियाः चाहिँ जिगु यक्व यक्व सुभाय्।